Omatjangwa maye lese kOvakolose ekondwa 3, ezeva 5 nga ko 25. Omambo wokombanda maye tja ongarero onguru nombe. Ove tji wa ri mokati kouye, ngunda au hi ya ku Kristu, ozombare, okuvakirasana, ominenetima, oviṋa mbi vya ri mongarero yonyama youndu morutu roundu. Nambano tji we ya ku Kristu, tji wa utu okuhupa, okuhonaparerwa po i yOmbepo Ondjapuke, ove ko sokukara norupa noviṋa mbyo. Embo mari tja nao. Ozonḓuma zonyama ze sokukoka. Ko sokuhonaparerwa po i yozonḓuma zonyama, mena rokutja ozonḓuma zonyama ozo ovanavita norutu ndo rombepo. Ozonḓuma zonyama ozo ovanavita nongaro youkriste. Ove tji mo honaparerwa po i yozonḓuma zonyama, okutja mo putara, ko nokutjata, ko nokukara norutjato komurungu wa Muhona Mukuru. Pu mape tja vi, eṱe meyuva randino ndi tji twa zu nokuzuva omambo nga, ongaro yonyama, ongarero youndu wonyama, i sokukoka mu eṱe. Natu honaparerwa po i yOmbepo Ondjapuke. Mena rokutja eṱe tu ovape. Kristu tjinga a penduka mokati keendo, a rire omunamuinyo rukwao mokati kovanamuinyo, eṱe wina tji tu ri ovanamuinyo, nu eṱe ovanatje ovakohoke, tu sokurira ovakohoke, katu sokukara norupa nongarero youndu wonyama. Orondu imbi mbi nanukirwa i yonyama vi pirukira Ombepo Ondjapuke. Haleluya. Nungwari nambano mamu sokukara okukoza ozonḓuma zouye nḓe ri mu eṋe. Tji wa zu nokuya pu Kristu, tji wa zu nokuhongonona oviṋa mbi, tji wa yakura Kristu, tji wa utu okuhongonona kutja Kristu Omuna wa Ndjambi, ozonḓuma zonyama, ozonḓuma zonyama mu sokukoza. Tu sokukoza ozonḓuma nḓa, mena rokutja ozonḓuma nḓa ovanavita norutu rombepo. Kokutja ombakirasaneno, ohakohoke, omananukiro wonyama nozonḓuma ozombi, omunenetima, omerikotameneno kovisenginina. Ove tji u nomunenetima, okutja u nomerikotameneno ku novisenginina, u norupa novisenginina. Tji u nozonḓuma zonyama, otuvakiriro twombondi, oviṋa mbi nominenetima, oviṋa mbi avihe mbi oviungurisiwa vya Satana, okutja mu ove ngunda Satana ke ya pita. Ezeva 6 mari tja: Motjimbe tjoviṋa mbi, omazenge wa Ndjambi maye ya kombanda ya imba mbe hi nonḓuviro ku ye. Motjimbe tjoviṋa mbi, omazenge wa Muhona wa Ndjambi maye ya kombanda imba mbe hi nonḓuviro ku Ndjambi. Haleluya. Tu sokuritanaura kokutja omazenge wa Muhona aye he ya ku imba mbu mave tjiti ozonḓuma zouye mbwi zonyama. Ezeva 7 mari tja: Eṋe wina rukuru iya amu tjiti nao, tji ya amu ryanga mongarero yozonḓuma zeṋu. Eṋe wina rukuru amu tjiti nao, tji amu ryanga mongarero yeṋu. Nambano nai eṋe mu hupa motjari tja Kristu, mu hupa pOmbepo Ondjapuke, okutja imbi mbi mamu tjiti vi sokutjata kOmbepo Ondjapuke. Ezeva 8 mari tja: Nungwari nambano tweye pehi oviṋa avihe mbi: omazenge nomapindi nonyengo nomayambururiro. Nu nga amu piti omambo wohahu movinyo vyeṋu. Oviṋa mbi ove tji we ya ku Kristu, oviṋa mbi tweye pehi: omazenge, omapindi, onyengo, omayambururiro. Nga amu piti omambo omahahu movinyo vyeṋu. Haleluya. Matu hongwa i tjike pezeva ndo 8? Ngatu rore omambo keraka tji matu hungire. Ngatu rore omambo keraka tji matu utu okuhungira. Omundu nanda kutja me ku pindikisa, ove porimana, mena kutja vi, Ombepo Ondjapuke ondji mai ku pe mokati komuinyo woye okuporimana. Kamu pita omambo omahazendu mokati kovinyo vyeṋu. Twee pehi oviṋa mbi. Mombura ndji twa tjaerwa kokutja vi, omambo omavi aye piti mokati kovinyo vyetu. Ezeva 9 mari tja nai: Amu wovisasana, tjinga amwa hukura omundu ingwi omukuru novikaro vye. Haleluya. Tu kara pokuwovisasana. Nambano oviṋa mbi twa tjaerwa, atu ha wovisasana, mena kutja omundu ngo omukuru wa pita mu eṱe. Tu nomundu omupe, eye ngu ha haama potjihavero tjovayamburure, pombiri yovarunde. Atu ha wovisasana. Ove ngunda mo nangarasi me wovisa omundu worive, handje ove mo wovisa Ombepo Ondjapuke, mo ihamisa Ombepo Ondjapuke mu ove, kutja ngunda oundu wonyama mu ove kawa pita. Ezeva 10 mari tja: Nu amu zara omundu omupe, Ndjambi omuute we we mu yarura koupe otja kosaneno ye, kutja a yenenise ombango ye. Wa zara omundu omupe, Ndjambi we mu yarura koupe kokutja ma yenenise ombango ye. Nu vakwetu vandje ovawa, Kristu ka Kristu mokati kotjinyo. Okuza mourekoto womuinyo woye nongarero yoye, u sokukara nombangu yokutja vi ove wa zara otjiṋa otjipe. Wa zara Ombepo Ondjapuke. Wa zara ombepo yomerihekeneno. Wa zara ombepo yomerisusuparisiro. Otjiṋa otjinenenene Kristus tja tona na tjo mokati kouye mbwi, a kara norutjato orunenenene ku Ihe, we risusuparisa. Wa zara omerisusuparisiro kokutja eye ma tone. Okutja wina eṱe ngatu zare omerisusuparisiro mweṱe, amu ha piti omambo ovindandi mokati ketu. Haleluya! Ombango ya Ndjambi i yenenisiwe mweṱe. Amena. Haleluya! Ezeva oritja 11 mari tja: Komuhingo mbwi otji pe hi nakukara ombangu pokati kOmujuda na ngu he ri Omujuda, pokati komusukarekwa nomuhasukarekwa, pokati komuhoko umwe novandu vozonganda mbe hi ye ya koundu, na pokati komukarere nomundu omukutuke. Nungwari Kristus eye avihe, nu Kristus u ri mu avihe. Haleluya! Haleluya! Eṱe tu vemwe mu Ndjambi. Oweṱe tu vemwe mu Ndjambi. Tji twa kara amatu zarasana, atwa isa mo omundu ngo mukuru ngwi, eṱe matu rire tu vemwe. Nambano ngunda twe ya koukriste, atu zara ombanda ombe nonguru. Nu ka nawa, Muhona Mukuru ke na kuvanga, opa za okutupaturura omambo nga, tu poke ku imbyo vyonyama, tu karere ovyombepo. Ezeva oritja 12 mari tja: Oweṋe otjiwaṋa tja Ndjambi otjitoororwa, nu eye we mu suvera. Otji mamu sokukara notjari, nounyanutima, nomerisusuparisiro, noupore, nomuretima. Ovandu avehe kombanda youye mbwi ova Ndjambi, pendje u na imba mba toorora, imba mbe mu kongorera, eye mbe ve suvera. Haleluya! Embo mari tja nao. Imba ovatoororwa, imba mbe ya ku ye, imba mba hongonona, imba mba pambera pombanda ye, imba mbe puratena kombango ye, eye we ve suvera. Mu sokukara ovapore. Mu sokukara ovapore notjari. Orondu eṋe mwa toororwa. Oviṋa mbi matu hongwa mbi ombi na Kristu, mbi na Mbepo Ndjapuke nu mbi na Ndjambi. Omitima okurisusuparisa noupore momitima. Okurisusuparisa noupore momitima vyetu ombi mavi zerwa. Mukwetu wandje, kape ya omba, tji u na tjimwe tji mo munu kutja ngunda tji ri move, mokati komatjangwa nga wa kongoro, ningira vi pite move, kokutja Mbepo Ndjapuke i rire ndje ku honaparere po. Ezeva oritja 13 mari tja: Tjindasaneye nu mu isirasane, umwe tje nouzeu nomukwao. Nu mamu sokuisirasana otja Muhona punga e mu isira. Haleluya! Tu hara tu tjite omambo ngu tu hingira mouye mbwi. Ingo kana tu wana, kana tu hakaene, matu kahakaenena keyuru. Wa kuta omutima woye, tjiwa kokutja ove tji u na omazenge yokukuta omutima. Wa kuta ozoblessing zoye nḓe sokuya kove, ondu wa kuta. Kutura omutima woye, isira omundu ngo, pitisa momuinyo woye, orondu Muhona Mukuru, eye ma kungati yandje oruveze komazenge wa Ndjambi. Muhona Mukuru kara pokutuisira pevapayuva. Neṱe ongwaye tji tu hi nakuisira ovakwetu? Pezeva ndo oritja 13 ndi. Tjindasaneye nu mu isirasane, umwe tje nouzeu nomukwao. Haleluya. Imba pezeva ndi. Ezeva ndo oritja 13 ndi. Mweṱe, ove tji wa ha hukura ongaro yonyama, ma rire ouzeu. Tji wa ha hukura omundu ngo mukuru move, ma rire ouzeu okuisira omundu warwe. Nu tji u honaparerwa po Ombepo Ndjapuke, oyo ndji ri mufaka ngamwa atjihe tji tji yera otjiwa mokati komuinyo woye, oyo ondji ku pa omutima omupore, Mbepo Ndjapuke tje ri move, tji u honaparerwa po Mbepo Ndjapuke. Nu tji u honaparerwa po iyo oundu wonyama, tji u honaparerwa po onyama, okuisira maku rire okuzeu. Omundu umwe ma tja hapo ingo mundu ngu ri kotjituwo me mu isire vi? Me ya tukwa narume. Kako, muhona wandje omuwa, ove tji wa utu okukutura omutima, o he ripurire ku imbi mbya tjita kove. Ondjesiro ndji mai hewa. Mena rokutja vi, ove u na omuyame ngu ku yama, ngu ku kutura, ngu ku honaparera po. Ove tji wa zu nokukutura omutima woye, Ndjambi ope utira mbo okuungura ku na omundu ngo warwe ngwe ku yame. Kutura omutima woye, tjindasaneye, zarasaneye, omundu auhe nga rire omunahepero komundu komuinyo woye. Haleluya. Nu mamu sokuisirasana otja Muhona punga e mu isira. Isirasaneye. Isirasaneye mena rokutja ongumbiro ndji Tate yetu ngu ri momayuru, tu tja tu isira ozondjo zetu, eṱe wina tji matu isire ovanandjo na eṱe. Ongwaye tji tu vanga kokutja Tate ngu ri meyuru me tu isire, eṱe mbu tu ri kombanda youye katu na kuisirasana? Ngatu isire ovakwetu, ngatu zembe ovikuru, tu ute ovipe mokati kominyo vyetu, mena rokutja eṱe ovanatje vombara. Ezeva oritja 14 mari tja: Nu kombanda yaimbi avihe, suverasaneye. Orusuvero ondu ri otjiwaneke tji tji mu kuta kumwe okuura. Haleluya. Arikana, arikana, muhona wandje, tji wa suvera omukweṋu, nandarire kutja we ku tjiti navi, otjiṋa tji u vandeka mena rokutja move handje mu norusuvero. Nu ove tji u norusuvero ko noo tjiti omundu warwe navi. Mena rokutja vi, handje ove mo mu ṱire ondjenda. Tji u norusuvero, ko noo hihamisa omundu warwe. Tji u norusuvero ndu hi na tja vivi, ko noo hihamisa, nu ko noo tjiti ouvi komundu warwe. Maku orusuvero otjihako tjokuvandeka okurira umwe. Ondu ri otjiwaneke tji tji kuta kumwe okuura. Arikana, orusuvero. Orusuvero indu ndu maru hungirwa membo rOvakorinte. Orusuvero. Orusuvero, muhona wandje omuwa, orusuvero. Ove tji wa kuta, tji u norusuvero, u kara nomazarasaneno nomundu auhe. Ove tji u norusuvero momuinyo woye, omundu auhe u rira omunahepero kove. Ove tji u norusuvero momutima woye, ko tjiti okuhihamisa omundu warwe. Pendje tji u hi na rusuvero, mo tukutura, wa tukuturire ovakweṋu. Tji u hi na rusuvero, u tjita kokutja vi omukweṋu ma kare mombameno. Mape hungirwa norusuvero, muhona wandje. Tu pukumune otusuvero otufeika, tu pahe orusuvero ndu ri ro. Orusuvero, tji u norusuvero ko nokukorera omukweṋu ovizeze, tji u norusuvero ko nokuhihamisa omukweṋu. Haleluya. Ezeva oritja 15 mari tja: Ohange Kristus ndje yandja ngai honapare mongaro yeṋu. Nu mohange ndji, Ndjambi we mu isana kutja mu kare otja ouṋepo worutu umwe. Nu opu mamu sokutjera okuhepa. Haleluya. Ohange ya Kristu ndje yandja, ngai honapare mominyo vyeṋu. Haleluya. Orondu tji ma hiti mokati ketu, onda patwa, Jesu wa Nasareta tja zu nokupenduka, tja vaza ovahongewa ve mokati ketu wo, wa tja ohange ngai kare na eṋe. Haleluya. Okutja mokati kominyo mu tu matu hupu, ngatu kare nohange. Ngatu kare nohange moviṋa imbi mbi tu na vyo. Ngatu kare nohange. Atu kara nomananukiro noviṋa vyarwe. Ohange ya Kristu ndje yandja ngai honapare mongarero yeṋu. Twa rira oukame, ouṋepo umwe. Twa rira orutu rumwe mu Kristu. Nu opu tu sokuyarurira okuhepa ku Ndjambi. Yarura ondangero ku Ndjambi. Yarura okuhepa ku Ndjambi. Nandarire kutja mo tuurunga mokati kotjana tjomuzire wonḓiro. Nandarire kutja mo tuurunga mokati komatokero, ove eyuva arihe itja okuhepa Mbara. Okuhepa Muhona wandje. Okuhepa kokutja owami ngu me suvana. Ezeva oritja 16 mari tja: Ombuze ya Kristus ngai kare mu eṋe okutakavara. Hongasaneye nokurongasana nounongo auhe. Imbureye omapsalme nomaimburiro nomatangero omayapuke. Imburireye Ndjambi nondangero momitima vyeṋu. Ombuze ya Kristu ngai kare mu eṋe, nu ngai takavare. Embo ra Ndjambi ndi ndi tu rihonga ndi, ngari hapuke mu eṱe, nu ngari yete omize, ri takavarise otutavi mokati kominyo vyetu, kokutja vi eṱe tu kare atwa zikama mu Kristu. Hongasaneye ombuze ndji pevapayuva, kokutja i nyomoke mokati kourekoto wominyo ya kangamwa omundu auhe. Otizire embo ra Mateus mari tja, ondjerera ndji ri move yakisa kokutja ingwi ngu ri monḓorera ma mune ondjerera ndji. Ondjerera yoye o yakisire kehi yombete, omundu warwe kanaa munu. Nu ombuze ya Ndjambi o situurire move omuini, yanasana novakweṋu kokutja ve mune ondjamo. Haleluya. Oviṋa mbi ngatu vi tjite, ngatu kare nomaimburiro. Eimburiro rondangero ku Muhona Mukuru. Eimburiro routoṋi ku Muhona Mukuru. Eimburiro rokutja okuhepa Mbara yozombara. Ove ngwe ndji tjindi mozombura okuza mo ninety vata ndji mba kwatwa ngandu kombura ndji. O hepa kokutja ngahino mo mu tanga tji wa zu nokumuna oviselveri novingoldo, kako. O hepa kokutja vi ngahino ondjuwo yoye tji ye ura neriro okutja otji mo mu tanga, kako. Mu tanga ngunda u ri nao. Mu tanga ngunda u nombanda imwe ndjo. Mu tanga, mu hivirika Ndjambi weyuru. Haleluya. Ezeva oritja 17 mari tja: Na atjihe tji mamu tjiti, nangarire okuhungira, nangarire okuungura, tji tjiteye atjihe mena ra Muhona Jesus Kristus, amamu tja okuhepa ku Ndjambi Ihe okupitira mu ye. Nandarire okuungura, nandarire okuhungira. Haleluya. Haleluya. Ezeva oritja 17 mari tja nao. Na atjihe tji mamu tjiti, nangarire okuhungira, nangarire okuungura, tji tjiteye atjihe mena ra Muhona. Oviṋa avihe mbi mamu tjiti, tu ungurire mena ra Muhona Jesus Kristus, amamu tja okuhepa ku Ihe. Haleluya. Haleluya. Okutja rutengatenga, ningira Ombepo Ndjapuke motjiṋa atjihe tji mo tjiti, kokutja vi otjo tji kare norutjato komurungu wa Ndjambi. Haleluya. Atu he riungurire nounongo wetu nomasa wetu nokuhungira nounongo wetu nomasa, nangwari tu ningire ounongo nozondunge kOmbepo Ndjapuke i rire ndji tu honaparere po mu avihe mbi matu ungura, poo avihe mbi matu hungire. Ezeva oritja 18 mari tja: Mukazendu, riwisa kehi yomurumendu woye, otja omukambure mu Muhona kotji ma sokutjita. Omambo ya tanauka ya kotoka kovakazendu. Matu rongwa omukazendu nomurumendu, matu rongwa. Mukazendu, riwisa kehi yomurumendu woye. Nambano mokati kouye wa nambano, ovakazendu omba tana novarumendu, ovakazendu ombe vanga okukondorola. Mena rokutja eye u ungura, eye ngu notjimariva, okutja omurumendu we otjiṋa uriri otjiporoporo. Riwisa kehi omurumendu woye. O porere omurumendu woye ozombandi, ozombanda mokati kovandu. O i pose ku nomurumendu woye, nanda eye me ku posisa mokati kovandu. Mukazendu, riwisa kehi omurumendu. Omurumendu otjiuru tjonganda. Omurumendu otjiuru tjonganda. Otji mu kara pu novarumendu nokutatumisa ovarumendu, ngandu ouye au munu kokutja omurumendu ngwi u tatumisiwa. Otjikwaye tji tji tjita nao? Mena rokutja katu vara Kristu mokati kominyo vyetu. Mukazendu, riwisa kehi omurumendu. Kutja u na ovimariva mbi ṱeki pi, kutja u na iye, omurumendu woye kutja ke na tjiṋa, onango omuhona woye. Mena rokutja ove wa za morupati rwe. Otja omukambure. Ove tji wa kambura mu Kristu, tji u hongonona Kristu, u sokukara nondengero nomurumendu woye. Ove tji wa yandja ondengero komurumendu woye, wina wa yandja ondengero ku Iho meyuru. Omukambure mu Muhona otji mo sokutjita. Ove tji wa kambura mu Muhona, oviṋa mbyo mbi u sokutjita, risusuparisa kehi omurumendu woye, arikana muhona wandje omuwa. Ezeva oritja 19 mari tja: Murumendu, suvera omukazendu woye, nu o kara nombeze ku ye. Murumendu, suvera omukazendu woye, nu o kara nombeze ku ye. Tjinda omukazendu woye otjokatase. Tjinda omukazendu woye otja otjihuze. O yamburure omukazendu woye mokati kovandu. O hihamisa omukazendu woye. O kara nombeze kombanda ye. Nga rire otjiṋa otjihuze kove. Ezeva oritja 20 mari tja: Vanatje, kareye nonḓuviro kovanene veṋu mu avihe. Orondu tjinga pe tjata ku Muhona. Muatje wandje, ovanene voye ombe rara pomuinyo woye, mbu mave rara pomuinyo woye, ovanene voye ombe ku varanga, nave ku tjindi mokati komazumo wawo, nave ku panduka, ave ku eta kombanda ouye. Omunene woye omundu otjiṋa otjinahepero tjinene. Tji u novanene kombanda ouye mbe nomuinyo, itja ndangi ku Ndjambi nu ve pa ondjozikiro ndje ve pwire. Otjiṋa tji otji matji tjata ku Muhona. Ezeva oritja 21 mari tja: Vanene, amu handjisa ovanatje veṋu, tjapo nga ve mu mapara. Haleluya. Vanene, amu handjisa ovanatje veṋu, tjapo nga ve mu mapara. Tji mo vingurura omuatje, vingurura nembo ra Muhona Mukuru, nu tji mo vingurura omuatje, vingurura amo mu pe kokutja vi eye ma tjiwe kutja hapo ove mo vanga okuhingira tjike ku na ye. Haleluya. Tjapo nga ve mu mapara. Nu tji va mu mapara, mave rire ye? Mave rire oviyaya uriri, mena kutja eye wa mu mapara. Ezeva oritja 22 mari tja: Vakarere, kareye nonḓuviro kovahona veṋu vokombanda yehi. Amu ungura kutja owo ve mu mune kutja eṋe mu ritjatisa ku wo. Nungwari ungureye nomutima omusemba, mena rondira ku Muhona. Haleluya. Ngatu kare nonḓuviro kovahona vetu vokombanda ouye mbwi. Ii, Muhona wandje omuwa. Ii, Muhona wandje omuwa. Avihe mbi mo ungura, ungurira amo ungura nondira ku Muhona. Avihe mbi mo ungura komuhona woye ngo wokombanda ouye, o ungurire ye, ungurira kokutja vi ove u nondira ku Muhona. Ovahona omuveri mbe ṱaṱumisa. Ovahona omuveri mbe ha munu kutja omundu mo ungura. Pendje ove ungura amo tjiwa kutja vi ombara yozombara, ingwi wokombandambanda, eye ma tjiwa kutja vi ove u ungura vi. Ezeva oritja 23 mari tja: Na atjihe tji mamu ungura, ungureye nomitima vyeṋu avihe, aayo mamu ungurire Muhona, nu kamu na kuungurira ovandu. Otjiṋa atjihe tji mo ungura, ungura nomutima woye auhe. O ungurire omundu, ungurira Ndjambi weyuru. Ezeva poṋa mbo mari vanga okuyekutuhonga kokutja vi, otjiṋa atjihe tji matu tjiti, o paha ondangu komundu wokombanda ouye, nangwari ondangu ngai ze meyuru, eye ngu muna apehe, Ndjambi weyuru. Okutja tji mo ungura otjiungura tjoye, o ungura kokutja vi, nai omuhona ke po, okutja me tono tjimopa mbena na imbena, ove ungurira amo kara nondira kokutja ingwi wokombandambanda eye me ndji munu. Na tji mo tjiti otjiṋa komukweṋu, tji mo ungura, tji mo yama omukweṋu, o yama kokutja vi omundu ngwi a rire ngwa kotora ondangi kove, ondangi nohivirikiro ngai ze meyuru. O ungurire omundu wokombanda ouye ngwi, o paha otjisuta kombanda ouye mbwi, nangwari otjisuta paha okuza meyuru. Ezeva oritja 24 mari tja: Zemburukeye kutja Muhona me mu pe otja omasutiro imbi mbya kwizikira otjiwaṋa tje. Kristus ongu ri Muhona tjiri, ngu mu sokukarera. Muhona me mu pe omasutiro ku imbi mbya kwizika kotjiwaṋa tje. Tate Abrahama wa kwizikirwe nozondaya zao kutja ma kakara novanatje ovengi. Nu omakwizikiro ngo ya kayenenisiwa. Mokati ka tate Abrahama omu mwa kaza omihoko nomihoko, mena rokutja eye wa kwizikirwe kokutja ma karira ihe yomihoko. Okutja ongwizikiro Ndjambi ndja kwizika kombanda ouye mbwi ku eṱe mai tjitwa indi tji matu kara nonḓuviro ku Ndjambi, indi tji matu kara poukarerepo wOmbepo Ondjapuke, indi tji matu kara amatu kara nomiungutima yomaundjiro koviṋa mbi mbi tu hi na kumuna nomeho, nangwari amatu kara nomaundjiro popambepo. Ezeva oritja 25 mari tja: Omutjite auhe wouhasemba ma vererwa ouhasemba mbwa tjita, Ndjambi tjinga e pangura omundu nokuhinandoorora. Ouvi mbu tjita pu mo vererwa. Otjiṋa atjihe tji mo tjiti tji tji hi na orutjato na Ndjambi, ove mo vererwa mu tjo. Momberero yoye ndji mo pangurirwa mo, mo pangurwa nokuhinandoorora. Tji wa tjiti ouvi, mo pangurirwa kouvi. Nu tji wa tjiti ouwa, mo pangurirwa kouwa, mo munu otjisuta tjouwa. Nu tji wa tjiti ouvi, mo munu otjisuta tjouvi. Ohange ya Muhona Mukuru ngai kare puna eṋe nu ngai mu yame. Ndjambi weyuru, ngu notjari, Tate ngu tu tjiwa, omambo woye tji maye paturuka, ngaye kare onḓwi ndji mai kunwa mokati kominyo vyetu, okuza ku ndino ndi nga ko nga aruhe. Amen.